Баяр Цыремпилович Гомбоев. «Алтан Галуу ноён хүбүүн» гэжэ үльгэр. Сагай үни сагта гэнэ, сахилзын хүхэдэ, хүхэ мүнхэ тэнгэриин хүбэлзэжэ байха сагта гэнэ. Захын зандар модоной сагдуулхан байхада, загал эреэн гүрөөһэнэй инзаган байхын сагта гэнэ. Сүн далайн шалбааг байхада, Сүмбэр агуулын болдогхон байхын сагта гэнэ. Огторгойни мүшэнэй охин сохин байхада, оршолонгын амитанай оромоо л олоодүй байха сагта гэнэ. Манай галабай эхиндэ, Майдарын галабай түүхэндэ, энэ галабай эхиндэ, Мэтын галабай түүхэндэ юумэ һэн ха гэнэ. Онисхолон хэлээ бааса он жэл ута болоно, үгэлигэн хэлээ бааса үбшэн зоболон арилна. Би тэрүүнэй тухайда: Абай Улаан хагаанай Алтан Галуу ноён хүбүүн гэжэ байбуу даа. Араг замбуу түбиие эзэлэнхэн сагуусан Абай Улаан хагаанай Алтан Галуу ноён хүбүүн гэжэ байбуу даа. Араараа үй түмэн адуутай, эбэрээрээ үй түмэн адуутай, бум саян адуутай юумэ һэн ха гэнэ. Бум саян адуунайнь усалдагхан усан шье хаяа шүрэн далай, мүнгэн далай, алтан далай юумэ һэн ха гэнэ. Тэрүүнэй дунда ургажа байгаа модон шье хаяа ел зандан, яшал зандан, тел зандан, тохой дүрбэн зандан юумэ гэнэ. Тэрэнэй дээрэ жэргэжэ байгаа жэргэмэл шье хаяа, адагайнь буурал булжамуур шье хаяа номой үсэгөөр «Ом мани бадмэ хум» гэжэ жэргэдэг юумэ һэн ха гэнэ. Абай Улаан хагаанай Алтан Галуу ноён хүбүүнэй унадагхан мориниинь шье болбол дабаа мэтэ далантай, 72 мундаатай, жалгын шэнээн амуутай, 64 һоёотой юумэ һэн ха гэнэ. Зэ.